Daun kelor, bulu muru. Ya'ahowu banuada, sinanö da'a döinia bulu muru ma daun kelor. Dalu-dalu sebua ba bahan pangan soya sibai kandungan gizi. Baga sibai na labe campuran gö ndraono sawuyu untuk mencegah stunting. Tola mucampur ba bubur. Sinanö da'e sangat populer ia da'a ba Amerika faoma ba Eropa, börö wa oya manfaatnia untuk dalu-dalu ba hegöi bahan makanan yang bergizi. Bulu muru da'a tola lakonsumsi ia saat masih segar, tola göi mu'oköli'ö, mu'ohoi'ö ba zino. Ba gafuriata video da'a dania so dombua resep hewisa cara wangoguna'ö ya'ia, cara woseduh ba nidanö aukhu, ba cara wangehao sayur sup bulu muru. Mutonton irugi ahori, ba böi olifu tatanö ba kabuda zamösana ita. Töra-töra ndra ama ina si so iraono side'ide, na mu'apö'apöta ita ba wowöli daging, mu'apö'apöta ita ba wowöli susu, ba tola tagatini ia faoma bulu muru da'a, abölö nasa oya gizinia moroi ba susu, hegöi moroi ba zinanö tanö bö'ö, ba oya göi kandungan proteinnia si mane ba nagole. Andrö baga sibai na tafaliaro khöda bulu muru andre, mendrua manö göi me irorogö ita ena'ö böi göna khöda wökhö sabölöbölö. Icegah kanker, penyakit jantung, diabetes, ba oya nasa danö bö'ö, tola tabaso-baso, tola ta'alui, ta-searching ba Google, oya sibai penjelasan-penjelasan mengenai manfaat daun kelor andre ba hadia manö göi kandungan-kandungan gizi si so khönia. Berikut ini beberapa manfaat daun kelor yang dirangkum dari beberapa sumber. Di antaranya, satu, menangkal radikal bebas. Dua, menurunkan kolesterol atau kadar gula darah. Tiga, mencegah, menghambat perkembangan sel kanker. Empat, mencegah penyakit jantung. Lima, memelihara fungsi dan kesehatan otak. Enam, mengurangi peradangan. Tujuh, mengontrol tekanan darah. Delapan, menjaga kesehatan hati. Sembilan, mencegah anemia. 10, menjaga kesehatan kulit. 11, memperkuat daya imun tubuh. 12, mencegah penuaan dini. 13, menurunkan berat badan. 14, meningkatkan kesehatan tulang. 15, melancarkan pencernaan. 16, melancarkan ASI. 17, meningkatkan kolesterol baik sehingga membantu mencegah penyakit jantung. 18, membuat tubuh lebih berenergi. 19, meningkatkan gairah seksual dan berbagai macam penyakit lainnya. Yang diambil bagian daunnya saja, dipetik dari rantingnya, itu bisa dipakai dalam bentuk segar, daun segar, bisa juga dikeringkan supaya awet, dikeringkan di terik matahari dan disimpan, dan bisa diseduh di air panas sebagai minuman teh. Berikut tutorial cara meraciknya. Muteteu bulu muru, ha bulunia manö nihalö, lö lafaogö döla, ma ndraha. Muhaogö muteteu, ba awena musasai. Muhalö nidanö saukhu samarö-marö, awena mube khönia bulu muru mege no si no musasai, murendam, awena dania lafuli laduhö, mubiarkan beberapa saat, Ba aefa da'ö tola sa'ae mubadu, tobali untuk dalu-dalu, ba tobali göi sumber makanan bergizi, sekaligus menjaga imun tubuh, ena'ö böi göna fökhö. Si oföna sibai, mutumis ua bumbu-bumbu sayurnia, si mane bawang merah, bawang putih, lahia, ba tanö bö'önia nasa, si mane bawang prei. Mutumis manö da'ö, awena mube bakha nidanö, mufo'otu, ya mu'okhugö irege mo'otu. Ba tola tanönö göi tambahan supnia ena'ö ami rasonia atau ena'ö baga göi ba wamaigi warnania, tola tabe wortel, tabe tomat, ba tola tafaogö göi daging, na memang so daging. Na no arakhagö asoso, ba awena tabe bakha nasio möi Ajinomoto atau Royco, itu terserah, tergantung selera. Ba na no sa'ae mamarö-marö nidanönia ba no asoso göi bahan-bahan tanö bö'ö, ba tabunu galitö. Ingat, harus mubunu galitö kompor. Awena tabe'e bakha bulu muru mege no si no muhaogö mubersikö, ha bulunia manö, tebai fao ndraha, ma matö, la ha bulunia manö, tabe'e bakha ba nidanö si no mo'otu mege no, awena taduhö, tabiarkan beberapa saat sampai asoso samösa ia ba nidanö saukhu andrö. Na no asoso sa'ae ba tola muhidangkan, tola mube'e ndiwo awö wemanga, ami sibai supnia. Makanan bergizi yang murah meriah.